حضرت سید شیر محمد گیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، شیرن پاک، آپ آہدن، میم مکھ نہ موڑاں، توڑے درد ستاون، جنہاں دکھاں وچ پایا، سکھاں گھول گھماون۔ یار دکھاں وچ ملدا، سکھاں پئے پچھتاون، جݙاں ڈھول ڳل لاوے، سارے غم بھل جاون۔ عاشق صادق او ہوندن جیڑھے غمیاں اچ نال ہوون تے خوشیاں اچ اپݨے سڄݨاں دے نال ہوون۔ مولا علی پاک سرکار کول کہیں پچھی، حضور سکھ دی نیندری کݙاں آئی نے؟ جی، آپ ہوراں ارشاد فرمایا، او پچھݨ والیو، اوہ رات جݙاں سڄݨاں اپݨے بستر تے سمایا آہی، علی اس رات نوں سکھ دا ستا ہے۔ اکھ بھی نہیں کھلی۔ لوگاں کہیا، حضور پہلے جاڳݨ دی کے وجہ تھی، اڄ رڄ کے سمݨ دی کے وجہ ہے؟ بھلا خطریاں چ کوئی سمدا ہے؟ بس تانوں کوئی آکھے بھئی تے سامنے ٻاہروں حملہ ہی ہے ہی۔ کنا اکھ لڳے ہیں؟ لیکن علی پاک سرکار ہوون، سماوݨ والا نبی ہووے، پر مولا علی پاک سرکار دا جذبہ اے ہے۔ فرمایا رڄ کے ستاں۔ حضور وجہ کے؟ آپ ہوراں فرمایا، وجہ اے آہی، سوہݨے محمد دی زبان اچوں نکلیا آہی، علی سم، سویرے امانتاں ݙے کے آویں۔ میں آکھی اڄ دی رات تاں عزرائیل آ ہی نہیں سڳدا، جݙاں تائیں میں امانتاں لوگاں نوں ݙے نہیں لیندا۔ اے محبت دی ہک دلیل ہے کہ اہل ایمان انج کر کے حضور نال پیار کریندے وے۔ توجہ کریا اے میرے سوہݨیو، آقا علیہ الصلوٰۃ والسلام ہک گھر در چلے، صدیق اکبر سرکار دا گھر ہے۔ بالکل اختصار نال ٹو دی پوائنٹ میں ڳل پیا کرنا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر سرکار، آقا علیہ الصلوٰۃ والسلام کہ جݙاں چلے نا تے راہ دے وچ ہک بندے دیاں ٻکریاں چردیاں ودیاں۔ سیدنا صدیق اکبر سرکار آپ ہوراں اس بندے کول ونڄ کے، ایالی کول ونڄ کے فرمایا، تھوڑا جیہا تاں ݙدھ چووݨ ݙے۔ آپ ہوراں ݙدھ چویا تے گرمیاں دا موسم آہی، آپ ہوری لیندو نے اس ݙدھ دے وچ نا جنوں آپاں کچی لسی آہدے ہیں، تھوڑا جیہا پاݨی پایو نے، اس نوں ٹھاریو نے۔ تے توجہ، چس دی بات اے ہے، پاک نبی سرکار نوں پیش کیتو نے، سرکار پیتا۔ جلے سرکار گلاس ہٹایا نا تے سرکار بس فرمایا۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر پاک عرض کیتی، سوہݨا ہور پیو۔ آپ ہوراں ہور نوش فرمایا۔ تریجی دفعہ آپ ہوراں وت فرمایا، سوہݨا ہور نوش فرماؤ۔ اتھے چس دی بات اے ہی وے بھائی، جیڑھا بندہ کھاندا یا پیندا ہے رڄدا او وے یا پلاوݨ والا رڄدا ہے؟ جیڑھا کھاندا ہے اوہو رڄدا ہے نا، جیڑھا پیندا ہے اوہو رڄدا ہے نا۔ لیکن بات عجیب ہے، جتھے پیار ہووے نا تے جتھے محبت ہووے، وت محبت دے فلسفے ہور ہوندن۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر سرکار، مسلم شریف دی حدیث ہے، آپ ہوری آہدن، حضور اتنا پیتا، اتنا پیتا حتیٰ کہ میں رڄ ڳیا۔ اے او رڄوݨے، اے او رڄوݨے۔ ہک انگریز مضمون لکھیا ہے، اس آکھے، اٹھ جھوٹ جیڑھے میری ماں میرے نال ٻولے۔ اے تے تہاݙے سمجھاوݨ دی بات ہے۔ اٹھ جھوٹ انگریز آہدا ہے، میری ماں میرے نال ٻولے۔ اس ڳݨوائن ہک ہک کر کے، ہک کر کے میں بات کھول کے تے اڳاں چلنا۔ اس آکھے، ہک کوڑ میری ماں مینوں اے مریندی ہے، میں چھوٹا جیہا ٻال آویں تے من لیندا آویں۔ کوڑ کے آہی؟ آہدے میرے والد صاحب دا بچپن دے وچ انتقال ہو ڳیا۔ تے میری ماں کوٹھیاں تے کماوے تے تھوڑے جیہے چاول کما آوے، شام ویلے ابالے تے ابال کے پکا کے تے مینوں کھواوݨ لڳے، پلیٹ اچ پاوے تے میں کھاواں۔ میں آکھاں، اماں ہور ݙے، اماں ہور ݙے، میں او کھا لواں، اماں ہور ݙے، میں او کھا لواں۔ تے وت میں اماں کول پچھدا ہوندا ہاں وی، اماں، جلے چاول مکا لواں، اماں توں نہیں کھاوݨے؟ ہائے ہائے۔ اماں توں نہیں کھاوݨے؟ اماں مینوں آہدی ہے، پتر توں کھا لے رڄ کے، مینوں بکھ کائی نہیں۔ پیار کیا ہے؟ پیار اے ہے، جتھے پیار ہووے، کھاندا محبوب ہے، رڄ پیار کرݨ والا ویندا ہے۔ ہائے ہائے۔ اے ایمان والیاں دی کیفیت۔ اللہ تے اس دے رسول دے نال۔ ہݨ اڳوں خاص بات ہی وے، سبحان اللہ سݨاؤ اچی۔ ایمان دی کیفیت اے۔ خواجہ غلام فرید سرکار آپ ہوراں ارشاد فرمایا، ساݙے ایمان دی کیفیت اللہ اور اس دے رسول دے بارے چ اے وے۔ قسم خدا دی، مینوں پیارا لڳنائیں میرے بابل، ویرن، ماں توں، گھول گھتاں سب خویش قبیلہ، ہک سوہݨیا تیرے ناں توں۔ اکھیاں دے وچ وسے شالا تے نالے اساݙڑے ہاں توں۔ یار فرید میں دور نہ راہساں، تیݙی زلف دی ٹھڈڑی چھاں۔ چونکہ اللہ اور اس دے رسول نال پیار ہے، اس واسطے توجہ میرے سوہݨیو، اللہ پاک دیاں مختلف آزمائشاں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے میرے سوہݨیو آئین، آ رہین تے قیامت تائیں آندیاں رہݨین۔ اللہ دا قرآن ہے، رب العالمین دا فرمان ہے۔ اللہ پاک فرمائے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ ساݙی آزمائش ہوندی ہے خوف ݙے کے، باغاں دے نقصان دے نال، وائیاں دے نقصان دے نال، اولاد دے نقصان دے نال، دلاں دے ٹوٹے جدا ہوندن، دلاں دے پھل جدا ہوندن۔ میرے سوہݨیو، اولاداں جدا ہوندین۔ اللہ پاک فرمائے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، لیکن خوشخبری ہے صبر کرݨ والیاں تے۔ کیہڑی خوشخبری ہے؟ صبر کرݨ والیاں دا معیار کیا ہے؟ جݙاں اولاد جدا ہووے، میرے سوہݨیو، وائیاں دا نقصان ہووے، دلاں دے ٹوٹے جدا ہوون، اہل ایمان دا طریقہ اے وے، الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون۔ عاشقاں دا طریقہ اے وے، توجہ نال خلاصہ پیا پیش کرنا میرے سوہݨیو۔ عشاق دا ایمان دی کیفیت اے وے، بھائی رڑھ ون٘ڄے، باغ رڑھ ون٘ڄے، اولاد دا نقصان ہووے، میرے سوہݨیو، دلاں دے ٹوٹے بندے توں جدا ہو ون٘ڄن۔ عاشقاں دا طرہ امتیاز ہے۔ او آہدن إنا لله، میرے اللہ، جیڑھا آ ڳیا ہے، ایندا وارث وی توں ہے، ساݙا وارث وی توں ہے۔ اے عشق دی انتہا ہے، جتھے فرشتے حیران کھڑے ہن، اللہ دی مخلوق حیران کھڑی ہے۔ اے کیہو جیہا انسان ہے، پیار نبھائی بیٹھا ہے، یاری توڑ چڑھائی۔ ہک ہووے، دو ہوون، گھر لٹا کے مالک دی بارگاہ اچ رب دے ناں تے قربان فرما کے زبان دے نالوں اے بیٹھا آہدا ہے، إنا لله، مولا اے ہی تیرا، اساں ہی تیرے، اے ہی تیرے کول آئے، اساں ہی تیری بارگاہ دے وچ آوݨے۔ میرے سوہݨیو، سانوں بزرگ اے قرآن و حدیث دے ذریعے پیغام ݙے ڳئے۔ عشاق دا طریقہ کار اے وے، خواجہ غلام فرید سرکار آپ فرمائے، تن تندور تے ہݙیاں اساں ہاواں نال پکایا، کپ کپ ٻکیاں اساں کیتے پیڑے، اتوں عشق پلیتھݨ لایا۔ اے تن دی ہانڈی من دا سالݨ، اتوں لوݨ صبر دا پایا۔ یار فرید، میں ساری تیری، تینوں ہجے اعتبار نہ آیا۔ اے إنا لله وإنا إليه راجعون، جیڑھا آیا ہے او ہی تیرا، ساݙا وارث وی توں ہے، ساݙا مالک وی توں ہے۔ مالک جو ہویو، جیویں راضی ہوویں، اونجے کرݨ نوں تیار ہے۔ اے انسان دی شان ہے، حضور دیاں غلاماں دی شان ہے۔ میرے سوہݨیو، پاک محمد سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، میرے سوہݨیو، عجبا لأمر المؤمن، مومناں دا معاملہ کتنا ہی عجیب ہے۔ حضور، کیویں عجیب ہے؟ میرے سرکار فرمائے، انج عجیب ہے، زندگی دے رخ ݙو ہی ہوندن، یا خوشیاں ہوندین یا غمیاں ہوندین۔ جیڑھا کافر ہووے، شیطان دا پیروکار ہووے، اونوں جݙاں خوشیاں ملن، تکبر کریندا ہے، اپݨے ہتھاں دا کمال ڳݨدا ہے، میں کیتا ہے، میں کیتا ہے، اپݨی وݙیائی ڳݨویندا ہے۔ توجہ کریائے، اگر رب لے لوے، حسرت کریندا ہے، رب دے نیڑے کڈھدا ہے، انکار کریندا ہے، ناشکرا بݨدا ہے۔ لیکن عاشق دا طریقہ ہور ہے، اہل ایمان دا نظام ہور ہے۔ پاک محمد سرکار فرمائے، جݙاں اہل ایمان، اللہ رسول دے وفادار، انہاں نوں کوئی چیز رب عطا کرے، وت ہوندا کی، وإن أصابته سراء شكر، اگر خوشیاں ملن، اے رب دی بارگاہ وچ سر جھکا، رب منا۔ مولا تیری مہربانی ہے۔ کوئی چیز عنایت ہووے، شکر ہوندے۔ اگر رب ݙتی ہوئی چیز لے لوے، وإن أصابته ضراء، رب ݙتی ہوئی چیز لوے، وت کے کریندن؟ حضور دا فرمان ہے، صبر، وت صبر دا اظہار کریندن۔ ڳالھیں ݙو ہیاں اہل ایمان واسطے، یا صبر ہے یا شکر ہے۔ اللہ دا قرآن ہے، لئن شكرتم لأزيدنكم، اگر تساں میرا شکریہ ادا کرو، اساں نعمتاں ودھا ݙیندے ہیں۔ و آئی دے اعتبار نال شکریہ ہووے۔ اللہ رزق ودھا دیندا ہے۔ نماز پڑھی ہے، اللہ دا شکریہ ادا کر، مولا تیرا احسان ہے، توفیق عنایت فرمائی ہے۔ اللہ ٻئی نماز دی توفیق عطا فرما دیندا ہے۔ ہک روزہ رکھیا ہی، توڑ پڄایا ہی، اللہ دے فضل دے نال ودھایا ہی، شکر کر، اللہ ٻئے دی توفیق دیندا ہے۔ شکر کرݨ دے نال اللہ نعمتاں ودھیندا ہے۔ تے جیڑھا صبر کرے، میں ڈھیر سارے موضوعات نوں کنج کے ذکر پیا کریناں، برادری دے وچوں کہیں ڳالھ کڈھی ہے، اڳلا صبر کرے۔ کوئی وادھا کر لوے، اڳلا صبر کرے۔ میرے سوہݨیو، جاناں دا نقصان ہووے، فصلیں، بندہ صبر کرے، وت ہوندا کے ہے؟ اللہ سوہݨے قرآن کریم وچ ارشاد فرمائے، توجہ کرائے، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. تھوڑا جیہا پچھلے ہی بولو چا، سبحان اللہ۔ میرے سوہݨیو، میرے بزرگو، نماز دا ثواب بڑا ہے، ڳݨیا ہویا ہے۔ حتیٰ کہ روزیاں دے وچ ویکھو نا، تاں حضور دا ارشاد ہے، نفلاں دا ثواب فرضاں دے برابر ہے، تے فرضاں دا ثواب 70 گنا ہے۔ جتنا ہی ہے، تاں ڳݨیا ہویا۔ کلیاں نماز پڑھو، گھر دے وچ نماز پڑھو، ہک دے بدلے ہک دا ثواب ہے۔ ایہو بندہ چھوٹی جئی مسیت تے جماعت دے نال چا پڑھے، ہک دے بدلے 27 دا ثواب ہے۔ اگر جامع مسیت وچ پڑھے، ہک دے بدلے 500 دا ثواب ہے۔ بندہ ایہو ہووے تے ٹر ونڄے جہاز تے ٻہہ کے، ٹکٹ کٹا کے، عمرے واسطے تے بھاویں حج واسطے، مسجد ہووے نبوی شریف، جیڑھا بولے رب اونوں لے ونڄے۔ اللہ میں عاجز نوں لے ونڄے۔ اللہ اکبر کبیرا۔ مسجد حضور دی۔ قبلہ، کئی بھولے ساݙے بھرا آکھ پاندن، نسبتیں کیا دیتی ہیں؟ میں کہا ہور نسبتیں نوں کے ݙیوے؟ بندہ توں ہیں تے ہیں یوں وہ۔ نماز ہی تیری یوں ہے، لیکن جا وٹائی ہے۔ ہیں؟ حضور دی مسجد وچ آئے ہیں، پڑھی ہک نماز ہے، لیکن ثواب کتنا پیا ملدا ہے؟ اڄاں تے جو عقل نہیں آئی، بھئی نسبت کجھ ݙیندی ہے یا نہیں ݙیندی؟ جیڑھی اے زمیناں پئیاں نے، انہاں دا ریٹ ہور ہے، جیڑھی روڈ دے اتے پئی ہے، اوندا۔ اوندے تے چارے ہو کے منگدے ہو، روڈ کے اوپر پڑی ہے زمین ہماری۔ او زمیناں نوں نسبتاں فائدہ دیندیاں تے سوہݨے محمد دے غلاماں نوں نسبتاں فائدہ نہیں دیندیاں؟ بولو چا، بولو چا۔ اللہ اکبر کبیرا۔ ہک بندہ ہے، توجہ، بندہ ہک نماز دا ثواب ڳݨیا ہوئے، ایہو بندہ بابا عمر صاحب کعبہ شریف ٹر ونڄے، ہک دے بدلے 1 لکھ نماز دا ثواب ہے۔ 1 لکھ وی ڳݨیا ہویا، 70 گنا وی او ڳݨے ہوئے، صدقے دا ہی ثواب ڳݨیا ہوئے، خیرات دا ہی ثواب ڳݨیا ہوئے۔ اے ساݙے واسطے خوش نصیبی ہے۔ اللہ دا قرآن ہے، رب العالمین دا فرمان ہے، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صابراں دا ثواب ڳݨیا ہویا کوئی نہیں۔ ہیں؟ اللہ اکبر کبیرا۔ میرے سوہݨیو، حضور دا آخری خطبہ ہے، آخری بات ہے، ٹائم تھوڑا ہے۔ میرے حضور خاص اعلان فرما ڳئے، سائیاں فرمائے، ݙو چیزاں قابو رکھیا ہے۔ کیڑیاں کیڑیاں؟ حضور فرمائے، اے مسلم دی حدیث ہے، بخاری دی حدیث ہے۔ ذمہ داری دے نال عرض گزاراں میرے سوہݨیو، اک اللہ پاک دا قرآن، رمضان شریف ہے، میرے حضور دا فرمان ہے، ݙو چیزاں تے قیامت دے تیری سفارشی ہوسن۔ روزہ وی تیرا سفارشی ہے، اللہ دا قرآن وی تیرا سفارشی ہے، اے چھڑاوݨ والے نیں۔ ہک چیز حضور فرمائے، اللہ دا قرآن ہے، ݙوجھی چیز میرے حضور فرمائے، وعترتی اہل بیتی، ݙوجھا میں محمد دی آل ہے، میں محمد دی اولاد ہے۔ او لوگو، قرآن نوں وی قابو رکھیا ہے، حضور دی آل نوں وی قابو رکھیا ہے۔ قرآن ہووے، آل نہ ہووے، کامیابی کوئی نہیں۔ میرے سوہݨیو، آل ہووے، بندہ قرآن نوں کنڈ کیتی کھڑا ہووے، وت وی کامیابی کوئی نہیں۔ اللہ دا قرآن وی ہووے، آل رسول وی ہووے، بات توجہ طلب ہے۔ وجہ کیا ہے؟ حضور کیوں اے فرمائے؟ حالانکہ قرآن کافی ہے، ہر چیز دا ذکر قرآن چ موجود ہے۔ حج وی موجود ہے، روزہ وی موجود ہے، نماز وی موجود ہے، صدقہ خیرات وی موجود ہے، ہر عمل، حکم موجود ہے۔ بس وجہ کیا ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اے فرمائے، آل رسول دا دامن نہ چھڑیا ہے، اودی وجہ اے وے، میرے سوہݨیو، قرآن کریم وچ اے تے موجود ہے کہ صبر کرنا ہے، صبر دا دامن ہتھ وچوں نہیں چھوڑنا، جیݙا مرضی نقصان ہو ونڄے۔ ہݨ سانوں ایسی ہستی چاہیدی آئی جس قرآن دے مطابق صبر کر کے وکھایا ہوئے۔ میرے سوہݨیو، نیزے تے قرآن سݨا۔ نہیں تاں لوگ آکھن نا، انہیں قرآن اچ ذکر آ ڳیا ہے، کون عمل کر سڳدا ہے، کون صبر دا دامن پھڑ سڳدا ہے؟ میرے سوہݨیو، اللہ دے رسول اس واسطے قرآن کریم، حضور دی حدیث اچ خطبہ حجۃ الوداع تے سائیں فرما ڳئے، قرآن وی ضروری ہے، آل رسول دے دامن دے نال وابستہ ہووݨا وی ضروری ہے۔ توجہ، نماز پڑھ کے سیدنا امام حسین پاک وکھائی ہے، سجدیاں دے نال پیار کر کے امام زین العابدین آپ راں۔ میرے سوہݨیو، آل رسول نوں اس واسطے مننا ضروری ہے، قرآن دے نال رکھیا ڳئے۔ او لوگو، قرآن دی عملی تصویر اگر ویکھݨی ہووے، سوہݨے محمد نوں ویکھ لوے یا حضور دا خاندان ویکھ لوے۔ اللہ اکبر۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللہ اکبر کبیرا۔ نمازیں پڑھے جا، دیے جا، شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا، نمازیں پڑھے جا، اذانیں دیے جا، شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا، اذانیں اسی کی، نمازیں اسی کی، جسے پنج تن کا گھرانہ ملا۔ سبحان اللہ وبحمدہ۔ سبحان اللہ العظیم۔ ڳلاں کرنیاں سوکھیاں ہوندین، لیکن کر کے وکھاوݨیاں اوکھیاں ہوندین۔ اس کائنات تے پاک محمد سرکار دا اے خاندان ہے، جیڑھا 71 ݙے کے تے 72واں ہووے۔ ہک لاش نہیں چاہندی، تے جیڑھا 71 چا کے ترکڑا کھڑوتا ہووے نا، اونوں حسین آہدے نا۔ جیں صبر سکھݨا ہووے، اس گھر توں سکھے، بھئی صبر کنج کریندے۔ سمجھ آئی نا بات دی؟ اے مشکلاں دے بار موڈھیاں تے چا کے تے کھڑیندا کیویں ہے، تے دل ٹکاݨے تے کیویں رہندا ہے، تے دل دا اطمینان کیویں ہوندا ہے، او سخی حسین پاک سرکار نوں ویکھے۔ میرے سوہݨیو، ݙاڈھا یقین کرو، اندروں ہک دکھ ہے تے تکلیف ہے۔ اے وت وی ہک ہے، کہیں دے ݙو ٹر ڳئے، کہیں دے ترے ٹر ڳئے، کہیں دا ہک ٹر ڳیا، کوئی آپ ٹر ڳیا۔ اونج تاں حوصلے نہیں آندے، اگر آل رسول دا ویڑھا ویکھ لو نا، وت حوصلہ آ ویندے۔ ٹائم نہایت مختصر ہے، تاں تھوڑے، بالکل۔ اے ختم پاک پڑھ دیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔